He he Olympic Park châ ta, he lia he ta nau chim charei o châ ta he lia he. Tata he lia he cheipa zu châ ta. Cheipa he ra chu zu he châ ta. O he lia he Lotte Tower châ ta. He châ ta park chu lai ma nya to tata via vaw pala sala he o cha sala. He he a ngia na lâpi châ ta, eima ngia la he nau châ ta. Eima viasa po he nauthla a lang kaw ta. Facebook liata profile ei change over tata nauthla lang kaw ta. Tata he ta he a cheipa zu vaw la lain ta. Ama tau bi pha kaw, a ngia ngâsâ ha. Te vaw pala sala ma o cha sala no. Tahmâ he Olympic Park liata pawpi thokha châ ta, deikua cha pawpi zu he lau lai khai ba ta, cha hnai ta naupaw cha lau khai ba hnai ti he, paw u tla khu lei ta, a hmô sai ta u ba ta, he pawpi he Mara reih ta kha pam ta mo. Phusa pawm ta tani panhau, amo panhau hmeiseih lei van ta he, ta he châ ta. A pakai nau cha, a ngia kaw te pi ngia sala no, he naupaw zu he, paw nau cha, he ta he châ ta. Su hrau la chu vaw pala sala o cha sala. Ula, ei dau, la chai, eh, ta, ta la chai ma lo, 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 lo te tau, khau kho, kho, la kho la, chi kha khau kho lo, eh. He he, keimo ta cha sei pakha ta pi ta. He lia he sei pakha tla vaw u ta. Kha châ ta ma he he. Ama tu ma panhau lei van ta. Tlu sai rei ta, khei ta ma ta tlu ma. Keimo cha sei pakha tla ta pi ta no. Tata nau cha, eima hlu tlau thei khu lei ta. Park la he a vi pi ta, park la he ta pawpi a ngia ngâsâ va, a daihti ta liata a paw tu he u ta. Tahmâ nau he a paw nau châ ta, cha va ta pawpi kha va mau ta nauthla zu a la khei aw kha eima chua chai va châ ta, deikua cha lai, park he lai tu ta, tlua chai ma pi ta, hmô thei khu lei pi ta, cha hnai ta eima palôh cha ba ta, tahmâ he, he la he via sa hlu ta, vaw kua lai ba pi ta, he to he cha. Au la zu kha eima di pa lei pau ta pi ta. Ta nau cha map zu mau ta ro pi ta. U zu nei thai khu lei ta. Tata the paw ti vaw pala chi vaw pawpi a lau ha va, a lau dai ma va dei kha a hmô pi ta, cha lei cha pawpi hrau va hmô thei khu lei pi ta. Eima vi na cha chai cha hlu tlau thei khu ve, deikua cha park he pathai kaw ta, zi cha pathai ve zu vaw su lai pi ta. Eima view cha u zi nei kaw hla pi lu ta, panhau ta, deikua cha, cha ho ta vlog zu cha pha ta ta tu thei khum pi, deikua cha thei khla no, rai ta ta pi ta, he ta he vaw la cha khu lai na ta, tlai vaw pala lu ma cha ta. Khei ta ma rei aw, rei no chu panhau thai khu na. Eima via ha, eima via hlei kho ta, rei via aw chu khu ve, nauthla zu chu la tla khum pi, deikua cha Korea laisa na zu he ngia kaw ei ta, mi zu sia kaw, mi zu pha kaw ta, amo zu hmô va rai chu ka ta, eima tha zu da via ra ta, a lu cha ngâsâ ta ta. He ta he ta ta, au la tlai ma di pa lai ba o va châ ta, tahmâ he eima pua na va la châ ta vaw cha va ta. Park he lai kaw to ta. Thokha pre-wedding photo shooting tuang la va zu y ei ta. To ta exercise tuang la va zu y ei ta. Sklia lai sa a teng la va zu chu y ei ta. Na nau nau te ta ma hlu ngâsâ ha. He he khala to ta a la da cha he ta, he châ ta. Holiday zi cha va ta chu se hlu kaw ei ta la zu he. Chu se ma hlu kaw. To ta la he Lotte Tower châ ta. La he ka la he, lâpi he chi la he pi ta. Ta nau cha pawpi a ngia kaw va u ta he, he park lia he cha la cha nauthla va la aw ta vaw ta ro pi ta. Hmô thei lei pi ta cha hnai ta. Tahmâ he nauthla zu chu la tla lei pi ta he the. Vaw si lai pi ta vlog zu chu la tu tla khu lei van ta. He ta he tla he lia he ei vaw pacha sa ba aw pacha sala, he liata he Lotte Tower châ ta, Korea liata au cha sa chai pa châ ta. He ta mau nau cha a hnia kaw va lo ta, a sa kaw va ta. Châ ta, a hla kaw ta. A sa kaw va, Korea liata au cha sa chai va châ ta no. He ta he châ ta, park cha lai kaw ta, cha hlo thei ri ma va cha lei ta no. Cha sala he ta he. Châ ta, he lia he ta tlai vaw pa cha sa chi ba se, cha lu ko e.